Moinsen, ji Leichtmatrosen! Ik bün weer Miss Lol Hey. Wenn ihr das erste Plattdeutsch-für-Anfänger-Video gesehen habt, dann wisst ihr, was das gerade hieß. Viele haben mich gefragt: Ey, kannst du nicht einen zweiten Teil machen? Oder einen dritten und einen vierten, weil euch das ja so mega gut gefallen hat. Ich hätte das wirklich nie gedacht, dass das so gut ankommt. Und ja, jetzt sind wir hier beim zweiten Teil. Und jetzt will ich auch mal aufhören, Deutsch zu reden, denn das heißt ja nicht umsonst Plattdeutsch für Anfänger, ne? Also, auf los geht's los. Vandaag will ik jo mal bibrengen, wo man op Plattdüütsch flirten, of wo anner dat ok seggen, rumkökeln deit. Völ Spaaß! Wenn ji hier in Oostfreesland irgendwo hengahn to fiern, denn mutt ji heel besünners oppassen, vör allem de Frauen, weil manchmal komen dor Mannlü, de maken jo en bietje komisch an. Is dat dien Eernst? Du wullt mi doch woll neet anbaggern? Nee, also, ik wull di utgraven. Nee, du, laat man, fraag man Netti. Nee, de will neet in mien Betti. Also Leute, wenn euch sowas mal passiert, dann würde ich sagen, reagiert einfach so, wie ich es grad gemacht hab. Dann verschwindet die Person hoffentlich von ganz alleine. Ach Scheiße, ik wull ja Plattdüütsch proten, hebb ik heel vergeten. En bietje Düütsch mutt ja ok wesen, sonst könnt ihr, die kein Plattdeutsch sprechen, mich ja nicht verstehen, ne? Dat gifft ja ok noch Mannlü, hier in Oostfreesland tominnst, de sük bi't Flirten heel völ Mühe geven. Mit heel völ Mühe meen ik neet bi Facebook en Anfraag verstüren, sondern dat gifft tatsächlich ok noch Mannlü, de en Gedicht schrieven, un so'n Gedicht lees ik jo nu mal vör. Ohne di slaap ik vannachts neet in. Ohne di fohr ik vannachts neet na Huus. Ohne di kumm ik vannachts neet to Ruh. Dat, wat ik will, büst du. Ja, kaum zu glauben, aber sowas gibt es wirklich noch. Da ich eben ein bisschen auf den Männern rumgehackt hab, sind jetzt auch mal die Frauen dran. Also, hier in Oostfreesland weten wi al lang, dat Melk moi maken deit. Aver du, segg mal, wovöl Melk hest du denn drunken? Dat is ja Wahnsinn, so wat gifft ja gor neet. Ja, kaum zu glauben, aber wahr, Frauen können auch solche Sprüche bringen. Dorbi finn ik, is de Spruch gor neet mal so slimm. Ik lööv, dat probeer ik demnächst ok mal ut. Avers nur villicht. Wenn du als Stadtje hier in Oostfreesland Urlaub maken deist un villicht mal fiern gahn wullt un du süchst een, de di heel goot gefallen deit, denn segg doch eenfach dat. Du, ik bün nee hier in't Dörp un kannst du mi villicht de Weg na Huus wiesen? Ja, ik segg jo, dat klappt bestimmt, weil wat för 'n Keerl lett sük dat tweemal seggen? So, dat was 't ok al weer. Wenn jo mien Video gefallen hett, denn geevt mi doch en Duum na boven. Un wenn ik villicht ok en darde Deel maken sall, denn schrievt mi dat doch eenfach unnen in de Kommentare. Dor boven koomt ji nu na mien Plattdüütsch för Anfänger Deel 1, wenn ji de noch neet sehn hebbt. Un dor drunner köönt ji noch mal för mi voten, denn ik hebb nämlich bi't Stars Tube Casting Newcomer 2015 mitmaakt. So, dat was 't von mi. Ik segg tschüüs un bit annermal.